Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. 2026 ning January shata 25 ya, lamu kap shata Maji ta 8 ya, ndan jinghpa kang shana na Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Langyaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Sik Commission dap ni kawn Hpakan ginra kata January shata 24 ya shani kaw na mare kata laja lana hpyen shamu shamawt hkawm wa ai majaw, KIA pawnghpawm hpyen hpung ni hte gasat gala majan bai laja wa ai lam na chye lu ai. KIA pawnghpawm hpyen hpung maga na mung, hkap shingla gasat ai lam ni nga ai hte Sik Commission dap kawn Hpakan Tama kawng kaw na laknak kaba gap garum ai lam ni nga ai hta, January shata 25 ya jahpawt daw hkying 9 aten daram hta, Sengtawng mare, Lawk 3 kaw, laknak kaba si wa hkrat kapaw nna mung shawa marai lahkawng hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, ya aten hkra hkala hkrum ai yan nu gaw, Mawshan tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga dingyang re lam chye lu ai. Sik Commission dap ni kawn January shata 25 ya jahpawt, hkying 9:10 AM aten daram kaw nna Hpakan Mashi Kahtawng hkran maga hte, mawdaw lam, mahkrai ni yawng hpe pat kau ai majaw, ginra kata nga mung shawa ni pru hkawm n mai mat ai re. Dai sha n-ga dum nta hte gat seng ni yawng mung, pat tawn da ai lam, ra lata sindan pa bang na matu, hpawng lamang ni hpe mung, n galaw ai lam hpe mung, matut sagawn chye lu ai hte, gasat gala majan hte seng nna lawng lam hkum tsup hpe gaw, sawk sagawn nga dingyang re. Kachin myu sha Gindawng Hpung Maijayang College Karate Club a nambat 1 lang na karate shingjawng lamang hpe January shata 24 ya shani Maijayang College Hall Gawknu kaw galaw ai lam jawng komiti ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Karate hpaji sharin hkaja da lu sai ramma shi shadang sha ni, tinang hkum tinang makawp maga lu na matu, myu hte mungdan a manu dan kasi tai na matu, kani namhpam lusha ai hta n shanglawm koi gam lu na matu hte, mungkan madang dep ai ginsup ninghkring ni byin tai wa lu na matu yaw shada let, ndai karate hpaji ni hpe sharin ya ai re lam, ginsup komiti ni tsun dan ai re. Karate shingjawng lamang ndai gaw, shawng ningnan lang ginsup shingjawng ai lamang rai nna, du wa na aten ni hkan mung, shingjawng lamang kaba ni hpe galaw na matu nga ai re lam, ginsup komiti ni tsun ai kaw na chye lu ai. Shingjawng lamang hpe pang hte pang garan nna ginsup shingjawng sai rai nna, jawngma marai 92 shanglawm ginsup shingjawng lawm sai lam chye lu ai. January shata 19 ya shani kaw na January shata 25 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa na re. Gasat gala shiga, Manmaw Hpyen Man, Hpakan Hpyen Man, Waimaw Hpyen Man hte KIA masat 1 dap ba ginra, masat 2 dap ba ginra ni hta gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng 20 lang byin ai re hpe chye lu ai. Drone bawm 22 lang daram, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 230 lang a lahta nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang, 50 lang wa jahkrat gasat ai lam nga sai re. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara hte laknak kaba gap gasat ai gaw, Manmaw Hpyen Man hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai. Waimaw Hpyen Man shiga, Waimaw Lamyang Hpyen Man shara ni hta gasat poi byin ai rai nna, ndai bat laman hta sha gasat poi mali lang byin ai re. Sik Commission dap maga kawn, January shata 20 ya jahpawt jau kawn, Nmyen hka maga de hpyen n-gun jat htu shadut wa ai majaw, gasat gala majan byin ai lam chye lu ai. Hpakan Hpyen Man shiga, Hpakan ginra kata, Mayang mare lup wa shara ni hta shara la, shamu shamawt hkawm nga ai Sik Commission dap ni hpe KIA pawnghpawm hpyen hpung ni kawn sa htim gap gasat ai majan lahkawng lang byin ai re. Ndai bat laman hta sha masat 1 dap ba ginra Lungsha Yang mare makau grup yin hte Washa hka kau mayan shara kaw lahkawng lang gasat gala majan byin ai lam nga sai re. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga ni, KBC laika sasana sara num Maran Lu Ra hte sara num Tangbau Hkawn Nan Tsin yan mazut roi rip sat kau hkrum ai January shata 19 ya shani hta 11 ning hpring sai rai tim, dai ni ten du hkra tengman ai mahtai kaja n lu shi ai re. Putau Nhka ga ginra mayan de KIA pawnghpawm hpyen hpung ni hte Sik Commission dap ni, shada hpyen masa shada hkat, htu shadut shamu shamawt hkawm ai lam ni grau na sawng wa ai majaw, dai ginra na mung shawa ni majan laja wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Hkawnglanghpu hpyen man maga de Sik Commission dap ni kawn nbungli ni hte n-gun jat jahpring ai lam, malu masha arung arai ni sa ai lam ni ndai laman hta matut manoi galaw wa ai lam, shawng lam hpyen man shiga kaw na chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw hkamja dap kawn woi awn nna, ja maw shara shagu, hkali ana tau hkrau makawp maga lu na matu, hkali ana jep ya ai lam hte makawp maga sai n-gun tsi ni jaw sha ai lam ni galaw sai re. KIA masat 9 dap ba masat 44 dap dung ginra Hpakan lam Sabaw mare Sutjai Maw kaw Sik Commission dap ni drone bawm sa jahkrat gasat ai majaw, Ningchyawn Rung dum nta wan hkru hten za hkrum mat ai lam nga ai re. Manmaw Htilin Kawngja mare hpe Sik Commission dap kawn January shata 22 ya shana de daw, nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw, mung shawa marai 23 asak si sum nna hkala hkrum ai masha marai 30 daram du nga ai lam chye lu ai. Mungchying uphkang dap, masha pru shang gawn hkang makan dap kaw nna, hpaw sharin ai masat yan 2 NRC, FRC mazat wunkat yu hpawng lamang hpe January shata 24 ya shani Laiza Muklum kaw galaw ai lam nga sai re. Indawgyi ginra kaw shara jahkrat nga ai SNA hpyen hpung ni gaw mung shawa dum nta ni hkan shang chyinglau nna, kamara arung arai ni lagu la ai lam ni galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun dan wa ai kawn chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana yang ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga.